Чаа, бо ам 2021 чыл, шала мындыг кайгамчыктыг Инек чылывыс үнүп орар болуп турар. Инек чыл үнүп келген, эрги сан-биле алыр болза, бо хүн болза ийиниң чаазы, ийи чаазында болза ам бо аныяк чоруктуг чаваалар болза үнүпкен-дир ийин, чаа. Ынчап кээрде ам аныяк чоруктуг чавааларда болза ам бажында колдуу тус черниң аъттары болза чоруп орар болуп турар, Сүт-Хөл кожууннуң аъттары. Мында болза мээң-биле бо чугаада катай киржип орар Сүт-Хөл кожууннуң аът федерациязының даргазы Монгуш Адыгжы Сарыг-оолович. Бажында кандыг аъттар чоруп орар, Адыгжы Сарыг-оолович? Бажында болза Сүт-Хөл кожууннуң Кара-Чыраа аъды бажында чоруп орар-дыр. Доруг аът. Кончуун көрүңерем. Кандыг-даа мындыг кыш, Шагаа дээр арга чок аъттарның, чавааларның, черле бо чоруктуг чавааларның белеткелиниң улуг деп чүвезин, чараш деп чүвезин көрүңерем. Башкы дөрт аът болза, дөрт чаваавыс ылгалы берген болуп турар. Бүзүрелдии-биле болза бар чыдар. Мурнунда ам чүл дээрге ыдыктыг Кылдыг-Үзүк деп турар болза, кончуг мындыг улуг арт бар болуп турар. Ол артты болза ам үнгеш-ле үндүм дээр мындыг кончуг бедик арт бо. Бо артты болза ам шаанда эрлер хөөреп чугаалаар. Улуг-Хемден чедип келген эрлеривис: «Дөө дөңнү ашкаш, аъдың аксын салып бар сен, оглум», — деп чугаалажып турган дээр. Ам шынында болза ам ашкаш аштым дээр, кончуг улуг ыдыктыг, улуг арт-тыр бо, Кылдыг-Үзүк деп адаар. Чоруктуг чавааларывыс болза чоруп олур. Шагаа байырлалында болза ам эң-не бирги салыг аныяк чоруктуг чаваалар болуп тур олур. Аразында болза челер, чыраа чавааларны болза холупкан болуп турар. Кылдыг-Үзүктү Сүт-Хөлдүң Кара-Чыраа аъды, Ондар Белектиң доруг аъды баштаан ажып бар чыдар болуп турар. Оон соонда ам мында кончуг ам ылгалдыг аъттар бар дийин ам, аразында болза ол кымның аъттарыл дээрге ам Куулар Шолбанның адаан бо Ооржак Чалымның чаваазы бар болуп турар, Ондар Белектиң чаваазы бар болуп турар, Ондар Күдеректиң чаваазы бар болуп турар, база ол ышкаш Монгуш Мараттың чаваазы бар болуп турар, оон соонда Ооржак Мергенниң чаваазы бар болуп турар. Бо чаваалар болза ам бүзүрелдии-биле чоруп олур. Бажында ол ам ылгалы үнүп келген ийи чаваа дээрге, Ондар Белектиң аъды бир дугаарында бар чыдар, ооң соонда бар чыдар аът Ооржак Чалым, Үш-Элегес аъды. Ооржак Чалымның чаваазы болза ийи дугаарында чаа чоруп орар болуп турар, көрүңерем кончуун. Мурун аян уже финише, дем чаа ийи дугаарынга чоруп турган чаваа чаа ам бажынче үнгештиң колдуу-ла фиништеп кирип чыдар ол-дур-ла. Ооржак Чалым, Үш-Элегес, калчан доруг чаваа болза шуут бүзүрелдии-биле челип кирип бар чыдар ол-дур. Бо чавааны болза ам сураан дыңнаарывыска черле одуруптур чоруп келген чаваа дээр чорду. Бо черле Барыын дээштиң, кожууннуң шагааларынга дээштиң, черле шупту шагааларга черле одуруптур келген дээр. Ынчап кээрде бо салыгда болза ийи дугаарында дем чаа чораан чаваа чаа, оон соонда шуут бүзүрелдии-биле финиш чоокшулап кээрге, кедег-биле алгаштың, бүзүрелдии-биле бирги черге төлептиг болду Ооржак Чалым. Чаа, ынчап кээрде ам ийи дугаар салыг чүл дээрге чүгүрүк чавааларның база салыы болуп турар. Бо чавааларда болза ам ниити 80 чаваа база киржип турар болуп турар дийин, черле харын ам. Ол чүнү чугаалап турар дээрге, көрүңерем, черле ам чаваалар болза ам бүзүрелдии-биле үнүптү. Мында болза ам тус-тус кайы-даа кожуундан чаваалар келген болуп турар. Чеди-Хөл кожуундан, Кызыл кожуундан, база черле бо Чөөн кожуундан кончуг малдар хөй болуп турар-дыр. Барыын кожуундан, Сүт-Хөл кожуундан база чаваалар дыка хөй үлемде киржип турар. Шагааның шала мындыг ыдыктыг байырлалында болза ам, башкы чаваа болза кымның чаваазы-дыр, Адыгжы Сарыг-оолович, танып тур силер бе? Башкы чаваа кымның чаваазыл бо? Башкы чаваа. Бо ам запись база мынчаар тырттырып турар, записивистиң база ам чедер-четпестерин база сайгарып өөренип көрүп орар бис, хүн база удур болуп турар бис. Ийе, машина база арай ырак кылдыр тырттырып турар болуп турар бис, ам дараазында ам бо частырыглар эдер дээштиң база ажылдарны мынчаар чоруза бээр бис. Бажынче мээң аъдым. Бажында болза ам, ийе, бо Адыгжы Сарыг-ооловичиниң болза калдар чаваазы болза черле үнгеш-ле бажынче үне бергештиң чоруп орар болуп тур. Бүзүрелдии-биле бо чаваа болза ам база кончуг дээн мындыг селекционер, хан ажылдарын чорзуп тургаштың улустуң төрүттүп каан кончуг калдар чаваазы дийин, алыс угу база-ла харын ам дөө ол ыраккы Соңгаар хоорайдан келген чаваа болуп турар. Ынчап кээрде көрүңерем, черле ам орустап чугаалаарга зрелищный деп чүвезин, кайы хире мындыг бедик артты безин хөйү-биле малдар болза мынчаар ажып, бүзүрелдии-биле чоруп орар. Кырында мунукчулар дээрге ам келир үениң кончуг дээн кайгал, ооң дыңзыг мөгелери-дир бо. Аът кырынга олуруп, аът бажы мунуп чораан бичиилерниң ам-даа чайгаар черле хол-буду, даван-даяаның дыңзыы кончуг боор че. Черле мөөңү-биле болгаштың бөкпээ-биле бо башкы бөлүк аъттар болза ажып чыдыр. Бо кончуг ыдыктыг артты ашкан аът черле ам кончуг аът деп санаттынар. Мындыг черле оян болза ашкаштың бадыпкан ол-дур. Ынчап кээрде бажында болза кайы чаваа чоруп олур? Адыгжы Сарыг-оолович, силерниң чавааңар кайда барган-дыр? Көрүп көрүңер, ам бис ам бо тырттырар машинаның мурнунда хөйүнге барымдаалааштың чыдып калган бол бис. Бажында болза ам үш аът кожа болуп турар-дыр. Ондар Чечен-оол, Иймениң аъды, хүрең аът, оон Балчыр Владик, калдар аът, оон бирээзи харын мээң аъдым чор орар. Ийе, Балчыр Владик дээрге ам бо шола адын Пала-даа дээр, эрлер таныыр бо, Таңды кожуунда кончуг дийин, база хан аъдын ынчаар тудуп чоруур аныяк эр дийин бо. «Чаа сорук» деп төлевилелдиң, Шолбан Валерьевич улуг даргавыстың төлевилелдиң черле бо эдилекчизи, мындыг эр че, кончуг эр че, база аът баштыг «Газель» деп быраксырның оглу үргүлдеп ынчаар билип тур мен. Оон соондан Иймеден бо Ондар Чечен-оолдуң хүрең чаваазы-биле халып бээр дег-ле-дир эле. База ол ышкаш Адыгжы Сарыг-ооловичиниң, бо Сүт-Хөл кожууннуң федерация даргазының чаваазы болза бажынга чоруп турган чаваа че, ам канчап үш дугаарынче бада берген-дир бе, кандыг-дыр байдалы? Үш дугаарында барган. Ол ам чүү чугаалап турар дээрге ам бо хемчээлге болза ам-даа улаштыр белеткенир бис деп чүвениң чылдагаанын чугаалап турар ол-дур. Көрүңер, ам черле кайы хире хөй чаваа ам ынчаар бадыпкан чоруп орар-дыр, бүзүрелдии-биле черле чараш деп чүвезин көрүңер ам. Ниитизи-биле бистиң кожуунда, бо Сүт-Хөл кожууннуң девискээри черле ам ынчаар аът шаварынга кончуг мындыг таарымчалыг, дыка-ла мындыг эки, мындыг чер, тус черниң бо трассазын ынчаар санап чугаалажы бергенче, чылгычылар аразында. Башкы аъттар колдуу кирип чыдыр ышкаш аа. Ол дээрге ам Ондар Чечен-оол, Ийме, хүрең чаваазы кирген ол-дур. Ийи дугаарында Балчыр Владиктиң калдар чаваазы бүзүрелдии-биле кирип чыдар ол-дур. Үш дугаарында болза Моңгуш Адыгжы, Кара-Чыраа, Сүт-Хөл кожууннуң калдар чаваазы кирип чыдар. Дөрт дугаарында Моңгуш Буян, Ийме, беш дугаарында Күжүгет Айбаар, Кызыл-Тайга сумузу, доруг чаваа-дыр. Алды дугаарында Моңгуш Байыр, Сүт-Хөл кожуун, чеди дугаарында Делгер-оол Аяс, Чөөн-Хемчик кожуун, сески черде Сат Айдың, Хайыракан сумузу. База Чөөн-Хемчик кожуундан келген аалчыларывыстың аъттары бүзүрелдии-биле болгаштың мындыг бедик деңнелин көргүзүп, база ам ынчаар боттарын бадыткааны дыка көскү-дүр. Ам бо чарышты бистен аңгыда болза ам бо Россиядан келген улустар база тырттырып чоруп турар. Светлана Родинаның командазы, «Планета детей» деп турар мындыг төлевилел чараш, орустап чугаалаарга, проекти-биле ам ынчаар чоруп турар ужурлуг. Ынчап бээрде ам келген чоннуң-даа хөйүн көрүңер ам, ол ам келген аалчыларывыска база черле четтирдивис улуу-биле. Ам бо дараазында челер болгаштың, улуг челер болгаштың чыраа аъттарны база үндүрер деп тур. Колдуу-ла үнүптү, колдуу-ла үнүптү эле. Бо сөөлүнде манатканы дээш бичии саадай берген боор ам. Улуг чоруктуг малдар база үнүпкен ол-дур, бүзүрелдии-биле 7 километрден үнүпкен ол-дур. Мооң мурнунда чоруктуг чаваа-биле чүгүрүк чаваа база 5 километрге шимчээн турган. Чүге 5 километрге шимчээн дээрге ам, кышкы мындыг тыныштыг үеде чеже-даа мындыг Шагаа айы болза, аъттарывысты база камнаар бис. Чүге дээрге ам бо 100 чыл, Тыва Арат Республиканың 100 чыл ою, шак-ла мындыг кайгамчыктыг чыл база дүжүпкен болуп турар ол-дур. Колдуу-ла улуг мындыг күрүне чергелиг чарыштарже киржир малдар-дыр бо. Чаа, бажында болза дөрт аът база ылгалып үнүп келген эштеринден чоруп олурлар. Башкы челер аът кымның аъды-дыр, чаа? Ынчап бээрде кымның аъды бажында, хана мында кымның аъды бажында деп-даа болбас, колдуу-ла бөпперлежип алган, башкы дөрт аът шуут кожа болуп турар. Башкы дөрт аът кожаланчып алган, бот-боттарын ам черле ам ынчаар ам ажыы-биле чугаалаар болза, кедежип алган, аянныг кончуг, таптыг кончуг, аъдының тыныжын бодаяарак, аъдының күш-шыдалын бодаяарак, белеткенип турган белеткелин бодалдарында санай салып алган, бүзүрелдии-биле шимчеп чоруп орар ол ийин, ажыы-биле чугаалаар болза. Ам чергелештир болза судья коллегиязының УАЗы болза шимчеп турар. Бис болза хана бо оруктан мынчаар тырттырып, арай-ла ырак, хана байдалы мындыг болуп турар ийин. Ам дараазында бо частырыгны болза эдер болза эки. Бо аът буза берди, көрүңер ам. Буза бергеш, дораан кире берди. Ам мында ам дыка хөй дүрүмнер бар. Аът 100 метрден көвүдедир бузуптар болза, ол аъттың ээзи-биле ол аътты ол чарыштан үндүр казып кааптар деп мындыг бодалдар, байдалдар бар, дүрүмде болза бижип каан. Ам чаа аът буза бээр болгаш шуут девидей бердим. Башкы аъттарның черле чаражын көрүңер ам. Дыка бүзүрелдии-биле болгаштың черле чаражы-биле чоруп орар-дыр. Ол ам башкы аъттар кымның аъттары дээрге болза ам, Моңгуш Буян Сукпактың доруг аъды, база ол ышкаш Бады-оол Алексейниң кара аъды, Куулар Сундуйнуң болза кара аъды база Сукпак дээштиң, оон соонда Күрүнениң Начын мөгези Куулар Каң-Демирниң болза доруг аъды, Күжүгет Айбаарның болза кара аъды чоруп орар. Күжүгет Айбаарның аъды ам 5 харлыг аът ыйнаан бо? Ийе, 5 харлыг. Эрткен чылын ынчаар-ла чавааларга кончуг ынчаар эки чоруп турган чаваалар аразындан улуг аъттар аразынче киргештиң, бүзүрелдии-биле улуг чедишкен аъттар аразында бодунуң болза күжүн эш-өөрү-биле болза семежип, бодун хынап, ынчаар эгелей берген ол-дур. Ырак-чоок кожууннардан ынчаар аалчыларывыс хөй болганындан черле аъттарывыстың байдалын көрүп, ынчаар хынап, Шагааның байдалынга, улуг чараш ыдыктыг байдалынга дүүштүр аъттарывысты ынчаар чарыштырып көрүп аарывыска дыка-ла эки-дир. Дараазында черле часкы апрельден бо ажыдыышкын чарыжы боор, черле аът сезонунуң ажыдыышкыны, база ол ышкаш Тыва Арат Республиканың 100 чыл оюнга улуг чарыш боор. Бо чарышта чаа аъдымны кандыг байдал-биле белеткээр болзумза эки-дир деп, чедер-четпестерни маңаа көрүп аар дийин бис, ындыг аа, Адыгжы Сарыг-оолович? Ийе, маңаа көрүп аарга ам истек боор дийин. Көрүп көрүңер ам, бо кончуг эр-ле-дир бо ам. Оон бар чыдыр аът база ам Бады-оол Алексейниң, Сукпактың кара аъды бар чыдыр. Ийе, Бадоол Алексейниң кара аъды. Ам бо кашкарлай берген аъды бо. Мээң билип турарым болза, бо 16 16 чылда Наадым чемпиону болуп турган аът дийин але. Чоорту чавааларга Наадым чемпиону турган. 16 чыл, ам 4 чыл болуп турар, 4-5 дугаар чыл болуп турар, 8 харлыынче-даа кирип турар мал-дыр але бо. Кончуг-даа ындыг чедишкен үезинде дыка-ла эки чоруп турар. Амыр эвес, кончуг мындыг улуг аъттар база шуут бүзүрелдиг үнүп чыдыр, көрүңерем. О, черле бо башкы бөлүк аът черле орунчуг кылдыр үнүп чыда-дыр. Чарыш деп чүвезин көрүңерем. Бо видеону болза тырттырып турар дуңмавыс болза Моңгуш Айдаш Орлан-оолович, шак-ла мындыг база кончуг кожуунувуста төлептиг оол болза ынчаар база тырттырып тур. Ам бо видеону ам черле ынчаар чедер-четпестеривисти улаштыр ынчаар ажылдай бээр боор бис. Ынчаар черле тырттырып, кандыг аргаларын көрүп. Бо аът чоп бо эрги орукче чоруур-дур, аргалыг болза бо эрги орукче чорбас болза эки деп чүвени ам-даа чонувуска болгаш бо аът ээлеринге, мөгейикчилеринге черле тайылбырлап чугаалаар болзувусса эки. Шупту чаа орук. Грейдерлеп бо тыртып каан орукту дем албан-биле көрүп чордум, дыка-ла эки орук чорду, ол орук-биле чоруур болза эки, аргалыг болза. Моон-даа чорууга дөмей чүүлдер дийин, бо талазынче улам айыылдыг болуп турар. Айыылдыг болган, айыра тыртып каан орукту. Дыка чоруур болза эки болуп турар. Чаа, бажында ам кымның аъдыл бо? Бо чүү, Алексейниң аъды-даа ышкаш. Бадоол Алексейниң аъды. Бадоол Алексейниң кара аъды байында. Адырам. Адырам, оон ам черле чоорту сывыра бээр болган-дыр аа. Чок, ол Бадоол Алексейниң кара аъды байында байдар, ийи дугаарында Моңгуш Буянның доруг аъды байдар. Доруг аъды байдар болуп турар. Оон соонда Куулар Сундуй дээштиң чоруп баар ол-дур аа. Ам Куулар Каң-Демир Күрүнениң Начын мөгезиниң аъды кайда бар чыдар-дыр? База ол үш-дөрт дугаарында. Башкы бөлүкте байдар болуп турар, дөрт дугаарында байдар болуп турар. Оон соонда Күжүгет Айбаарының аъды бар, байдар болуп турар. Оон соонда алды дугаарында бар чыдар аът кымыл дээрге, ол ам Ондар Артыш Шогдуевич, бо Сүт-Хөл кожуунда амыдырал-хандырылга талазы оралакчы кылдыр ажылдап турар эрниң аъды болза алды дугаарында байдар болуп турар. Байзаны болза бешке чедир шаңнаар. Байзаже кире бээр аргазы кандыг ирги, кирбейн-не барды ышкаш бе? Бирги черде Моңгуш Буян, ийиги черде Бадоол Алексей, Куулар Сундуй дээштиң түңнелдер мындыг болган-дыр. Чанчак бээртен улуг чүгүрүк аъттарывысты болза ынчаар үндүрүп турар болуп турар бис але, байдалывыс болза. Ам улуг Сүт-Хөлдүң бо девискээри кончуг мындыг чараш, дыка магаданчыг, аът-малды шаварынга дыка-ла эки чер. Че, ындында болза дөө көстүп турар Теве-Хая сумузу ол-дур. Теве-Хая сумузу болгаштың черле Чөөн-Хемчиктиң бо кожа-хелбээ чурттап чоруур кожуунувустуң эрлери болза дыка кээп, улуг чүгүрүк аъттар үнүпкен кел чыдыр-ла. Үнүпкен кел-дир. Улуг чүгүрүк аъттар үнүпкен кел чыдар. Ам дараазында черле тырттырарда ам кончуг таптыг кылдыр маңаа тус-тус черлерге кыска-кыска кылдыр камераларны салып тургаштың, черле кожарының аргазын көрүп көөр-дүр бис. Бо ам Шагаа байырлалының мындыг аның чарыжын болза кончуг таптыг кылдыр ынчаар тырттырып, орустап чугаалаарга, практикалап, боттарывыстың чедер-четпезивисти канчаптарын, черле оон-даа соңгаар канчаар экижидип аарының аргаларын көрүп турарывыс ол-дур. Орукту кончуг таптыг грейдерлеп каан, кончуг-даа ындыг чымчак, черле чаңгыс-даа ындыг даш чок дээр болза, хөөрем чок. Мындыг эки орукче кылдывыстың артының кырынче бүзүрелдии-биле улуг чүгүрүк аъттар үнүп олур але. Байында кымның аъды кээр деп бодап турар, чаа, Адыгжы Сарыг-оолович? Байында ындында бүзүрелдии-биле Куулар Шолбан, Барлык, Барыын-Хемчик аъды Алдар аът чоруур болуп тура-дыр. Куулар Шолбанның, ам көрүңерем, ам ол дээрге ам база черле кончуг аът-тыр але. Бо аътты чоп төөгүзүн дыңнап орарымга, база-ла бо Газели дээр аскырның оглу деп-даа чугаалажып турар, шын бе? Ынча деп тур эвес бис. А оон соонда ол кылдыжыктыг бадып чоруур аът Түлүш Айдыстың доруг аъды-дыр бо, Сүт-Хөл аъды. Түлүш Айдыс бе азы Моңгуш Айдыс бе? Түлүш Айдыс, оон соонда бо адын маткашкан. Ийе. Бажында ам Куулар Шолбан Баруу Можунуң калдар аъды шуут бүзүрелдии-биле үнер болуп тур ышкаш. Ийе. Кончуун көрүңер, ам бо улуг чүгүрүк аъттарывыс кайы хире чараш-тыр черле. Бүзүрелдии-биле чоруп орар. Ам аът деп чүвени билир силер, ам ында аъттың ээзиниң база дери бар, аъттың база дери бар, аът мунукчузунуң база дери бар. Ам черле улуг күрүне чергелиг чарыштар киржиривиске ам черле бо оолдарга болза, мунукчузунга база атты бээр, аътка база атты бээр, аъттың ээзинге база атты бээр. Бүзүрелдии-биле Куулар Шолбанның калдар аъды ажа берди, ийи дугаарында кымыл, Айдыстың аъды бе? Ам шуут кудургайны куду анаа ажылы бүзүрелдии-биле бадылап-даа-ла. Алды-чеди аът ажа берген, кандыг кончуг, ийи даван-даа шуут шииң айыппай-дыр чыла. Ийи даван-даа адыр. Ии дадайым-ай, анаа улус-даа кылдыр, таан-даа кылдыр демисежип бадып орлар. Кандыг кончуг чараш чоруп орлар анаа. Кончуун көрем, улуг чедишкен аъттың соразының дүрген, анаа бүзүрелдиг деп чүвезин, даван-даяаның быжыг деп чүвезин, дыңзыг деп чүвезин. Бо болза дараазында черле бо белеткелин эки чедер болза, эки малдар-дыр бо. Ол чүнү чугаалап турар дээрге, мурнувуста дыка хөй чарыштар бар. Кожуун чергелиг, республика чергелиг, күрүне чергелиг чарыштар бар. Бо чарыштарже эки белеткенир болза эки, бо аъттарның ээлери база мону оюн таптыг болза өөренип көрүп турлар боор. Черле оон-оон келген аалчыларывыс база дыка хөй-дүр черле, шуут четтирдивис улуу-биле деп чүвени республиканың аът федерациязының мурнундан, Сүт-Хөл кожууннуң аът федерациязының мурнундан болза четтиргенивисти илередиксеп тур бис. Олар кымнарыл дээрге Кызыл кожуундан келген аалчыларывыска, Таңды кожуундан келген аалчыларывыска, Чеди-Хөл кожуундан келген аалчыларывыска, Чаа-Хөл кожуундан келген аалчыларывыска, база Чөөн-Хемчик кожуундан келген аалчыларывыска, база Барыын кожуундан келген аалчыларывыска четтиргенивисти илередип, бистиң бо кожуунувустуң чарыжын чаар деткип чедип келгени канчаар-даа аажок өөрүнчүг болуп тур. Чон-даа черле кижи бажы кизирт, аът бажы козурт. Черле ханам чүү деп, чүү дээр аан, дыка-ла хөй-дүр. Ам бо бешки салыг эзер аът үнүпкен чоруп орар-дыр-ла. Эзер аъдын ам черле дараазында бирги салыг кылдыр салыр боор бис, чүге дээрге байза кирбейн барган эрлерниң аъттары шуут хорадааштың хөй аът ынаар ам катап база чорткаштың эзерлиг аътка шапкан, черле мында 40-50-даа аът черле, хөөрем чок. Мынчаар чоруп ор чорду. Эзерлиг аът дээрге болза дыка ындыг ыдыктыг салыг-дыр бо. Эзер аъды деп чүведен бо чарыш деп чүве эң колдуу укталган деп чугаалаар. Улуг акыларывыс, өгбелеривис болза эзер аъдын баштай шаап чораан. Эзер аъдын шаап чораанының түңнелинден болза мындыг улуг чарыштар, аът чарыжы мынчаар сайзырап үнүп келген болуп турар. Эр кижиниң болза үш адаанныг оюну аът чарыжы, тыва хүреживис, тыва чавыстың эң-не кол чараш мындыг хевири болза аът чарыжы болуп турар. Бажында болза бора аът биле Моңгуш Кежик-оол, Кара-Чырааның аъды биле Моңгуш Орланның Моңгуш Орланның, Иймениң аъды шуут черле таан дамыр кылдыр демисежип бар чорлар-ла, дадайым-ай. Адырам, адырам. Моңгуш Орланның ол калдар аът бе? Ийе. Ол дуу-ла калдар аът, калдар аът кире берди. Ийи дугаарында бора аът кымның аъды-дыр? Ондар Меңги бе? Ондар Меңги. Ондар Меңгиниң, Чадаана аъды. Бир дугаарында Моңгуш Орлан, Ийме. Ийи дугаарында Ондар Меңги, бора, үш дугаарында Моңгуш Кежик, Кара-Чыраа. Шак-ла мындыг түңнелдерлиг кылдыр болза болган-дыр. Эзер аъдын үшке чедир шаңнап турар бис. Чүгүрүк малдарны сеске чедир шаңнап турар бис. Чоруктуг малдарны бешке чедир шаңнап турар бис.